So cool. From this step, I can see how much sharp. Koze Seselwa. State House pa State House? Danny out pa Danny out? E mon anvi ki sa pei i ganny li en kaptenn ki kapab anmenn li dan sa por. E sa kaptenn ki nou pe rode, se pa lot ki Father Wavel. Me malgre mon, Gustave pa la ozordi, me selman mon konnen ki letan i pou vini. Mon bann frer, mon pa kapab dir plis ki sa san remersi Msye Ramkalawan, akoz i en lider ki ler mon ti pe lager kont li, i ti pe lager pour mwan. Me selman mon pa ti ganny konpran. Me selman ek letan, mon'n ganny konpran ler mon ti pe koz kont li, i ti pe koz pour mwan. Mon le dir li mersi. Msye Ramkalawan, mersi. Mwan Michel Roucou, mon dir ou mersi. Selman dan bwat 2020, nou pe dir Wavel Ramkalawan, State House 2020. Mon sorti dan rasin, rasin SPPF, bann frer. Mon dir zot tou mersi. Mersi pour welcome mwan. Mersi. Bokou mon bann frer ek ser pe tro soufer anba sistenm SPPF. Dawood Dugasse i deryer Father. Mon la deryer Father pour en sanzman. Nou pou tir sa gouvernman li anba. Napa lot prezidan ki kapab travay pour nou. Pa lot ki Wavel Ramkalawan. 2020, nou le en gouvernman LDS State House anba Wavel Ramkalawan. Bonn apremidi tou lemonn. Petet ler ki nou'n arive, mon ava dir avek zot bonswar tou lemonn. Nou tou nou anform? Bon, premyerman, les mwan remersye tou nou bann siporter. Letan mon regard sa lafoul ki'n rasanble, mon premye reaksyon sete pour dir, wow! So cool! Cool! So cool! Mersi bokou pour reponn nou lapel dan sa premye miting ki nou fer pour lannen 2019. E letan mon war tou bann figir, bann figir ki'n lite pandan tou sa bann lannen, i annan en keksoz osi tou ki mon bezwen vreman dir en gro mersi. Mersi pour tou bann nouvo figir ki mon pe war apremidi. E frer ek ser, sa vreman i montre nou ki poudir nou parti LDS, i annan bann bon keksoz ki nou pe fer, parski nou mesaz ozordi pe ganny transmet partou e plis dimoun pe vin zwenn nou. Mon'n vreman touse apremidi par parol ki mon frer Michel in prononse e sa determinasyon avek ki i pe travay. E la mon anvi dir avek zot ki Michel, koman en dimoun ki'n sorti dan Parti Lepep, letan in zwenn nou, apre sa, Mont Fleuri, nou'n met li lo Regional Council. Me non selman ki nou'n met li lo Regional Council koman en manm, me nou'n osi swazir li koman chairperson Regional Council. Ou konnen, i enportan pour mwan mansyonn sa avek zot, parski sa dan li menm i en lendikasyon kler ki poudir nou dan LDS, nou pa rod dimoun zis pour nou ganny zot vot, me nou valoriz sak endividi. E alor sa Sesel ki nou pe rod konstri, i pa pou en Sesel ki pou annan zis bann dimoun ki siport LDS ladan, me i pou annan tou Seselwa ladan. Sa lapel pour linite i enn ki tre enportan. Me mon bann frer ek ser, mon vreman anvi ki nou met nou lanmen ankor ansanm pour nou welcome mon frer Dawood Dugasse. E zot konnen keksoz ki enteresan? Petet bokou zot, zot pa konnen. Mon aktyelman annan en kes ankour kont Daoud. Bann letan ki bann la ti pe fer li fer tou bann ensinifyan, mon ti met li ankour. Me mwan mon anvi dir avek li, mon frer, mwan ozordi mon anvi ou senpleman vin ankour, koz laverite, annou detri sa bann fake profile. E mwan, mon'n fini welcome ou. Mwan dan mon leker i annan zis lanmitye pour ou, i annan zis lanmour. E mon priye ki nou kapab rasanble plis dimoun ankor pour nou kapab fer sa travay pour nou pei Sesel. Frer ek ser, letan ozordi nou pe koz lo sa travay ki devan nou, plizyer mon bann koleg avan mwan in koz lo la. I en travay ki enorm. I en travay ki ozordi, sak zour ki pase, avek Danny Faure koman Prezidan Sesel, i vin pli difisil. Akoz ozordi nou annan nou en gouvernman ki pa kapab pran desizyon. I pa en kestyon zis i pa kapab, me i pa konnen ki desizyon i pou pran. E sak zour ki pase, nou trouv plis konplikasyon, nou trouv nou lavi ki vin pli difisil. Si lo en kestyon lapey, lo en kestyon ki mannyer pour nou regard welfare nou pep, ki mannyer pour nou met en pe plis larzan dan pos Seselwa, Spiker Lasanble Nasyonal in ariv ankour, ki ou ekspekte avek sa kalite Prezidan? Ki ou ekspekte avek sa kalite gouvernman? Se zis katastrof. E se pour sa rezon ki ozordi, ankor en fwa mon pou dir byen for, nou dan LDS, pour lanmour Sesel, nou dir avek Danny Faure, Danny! Ki nou dir li? Danny! Wi, i pa en kestyon ki nou annan laenn pour sa msye. Non, nou kontan li parey nou kontan nenport Seselwa. Me selman, nou pe dir avek li, sa ki ou pe fer ozordi, msye, ou ape detri Sesel. Ou pa pe donn nou bann lazenes en lespwar. E alor, nou koman sa bann Seselwa ki konsernen, nou koman bann Seselwa ki anvi trouv nou bann zenn devlop dan en fason ki bon, dan en fason ki pou annan en standar moralite, dan en fason ki zot pou vin bann adilt responsab, nou pe dir avek ou ki rezilta, premyerman, ki nou bann zanfan pe gannyen dan bann lekol pa bon. E tousala, se ou ki annan sa responsabilite. E se pour sa rezon ki nou dir avek ou, Danny! Frer ek ser, nou dan LDS, nou'n anmenn en long lalit ziska prezan. Nou dan lopozisyon, nou'n toultan reste fokas lo sa larout ki nou'n pran. E ozordi, mon kapab dir avek zot ki zot, zot prezans isi, i donn nou nouvo lankourazman, nouvo commitment, parey nou dir. E se sa ki pou fer nou debout pli for ankor pour Sesel e pour tou Seselwa. Letan mon dir avek zot ki desizyon pa pe ganny pran dan nou pei, toulezour mon zwenn dimoun, e dimoun i dir avek ou, mon pe esey fer demars, mon'n ganny en randevou anler State House, mon'n ale, me apre sa, napa nanryen ki'n arive. Dimoun, par egzanp, sa semenn, mon'n ganny en koze avek bann dimoun ki annan bann pti bis, ki ti ekspekte ki pou dir letan SPTC i retir li dan sa servis ki zot donn bann lotel, ki pou dir ti ava annan plis biznes. Me letan zot vin devan, i toultan annan bann lezot keksoz ankor, bann lezot konplikasyon. E si nou annan nou en prezidan avek en gouvernman ki pa konnen ki mannyer pour rezourd problenm dan sa pei. I annan zis en keksoz pour zot fer. Danny! Frer ek ser, pli boner i annan Onorab Henrie ki'n koz lo sa premye parti sa travay ki nou'n fer. 15 lo 10, sete premye parti sa travay. Aprezan, i annan dezyenm parti. E sa dezyenm parti, se ki nou bezwen, nou konman LDS, ranport sa eleksyon prezidansyel ki pe vini. Pli vin pli boner, pli nou ava kapab ed nou pei. Me mon anvi osi, dan sa moman, dir avek zot, fer atansyon. Pa bezwen les bann distraksyon afekte zot. Sa bann ki pe vini, ki pe zwe rol, sa bann ki pandan zot lavi antye dan politik, zot in vin zis kameleon. En zour zot rouz, en zour zot ble, en zour zot ver. La mon pa konnen ki kouler zot pou vini. Mwan ozordi, mon anvi dir avek zot, nou bann siporter LDS, atansyon bann kameleon. Annou kit zot lo zot pye dibwa, e nou, annou bouz devan pour nou anmenn sa sanzman dan nou pei Sesel. Ki nou dir avek Danny? Mon bann zanmi, Msye Boullé in koz longman lo sa zafer sitwayennte. E mwan ozordi, mon anvi dir, mon anvi repete e ranforsi sa ki'n ganny dir. Nou, dan LDS, nou respekte tou dimoun ki lo nou later Sesel. Nou respekte tou dimoun ki annan nou sitwayennte. Me nou realize ki poudir sa sistenm ki la, i pa'n permet ki dimoun ki nou ti ava swete i ganny nou nasyonalite ki'n gannyen. Ozordi, parey zot konnen, dan Lasanble Nasyonal, nou'n koz lo serten kriminel ki'n ganny nou nasyonalite. Nou'n koz lo bann dimoun ki zis akoz zot konn naze, zot in ganny nou nasyonalite. Me nou, dan LDS, nou dir, fodre i annan pli gran respe pour nou nasyonalite. Me selman, nou, nou pa bann dimoun ki promot lazenofobi. Nou, se bann dimoun ki kontinyen promot sa lespri Seselwa, en lespri ki akeyan. E la, mon anvi osi dir, fodre pa ki nou taye dan tou direksyon zis pour nou montre ledwa. Annou, frer ek ser, toultan pran keksoz avek en lespri kalm. Annou fer keksoz avek lentelizans. E la nou ava kapab bouz devan. Dan LDS, napa plas pour fanatik, napa plas pour ekstremis. Si nou vin ekstremis, nou pou vin parey Sri Lanka in pas ladan semenn pase, Dimans pase. Me nou, nou anvi ki nou pep i kontinyen viv dan larmoni. Nou anvi ki nou pep i kapab kontinyen marye avek etranze, etranze vin isi, soutenir zot fanmir, provide pour zot fanmir. Me selman nou dir, nou nasyonalite, pour le moman, nou dir non. Nou ava resevwar ou konman en frer, konman en ser, vini, manz sa ki nou annan. Si nou annan en friyapen, pran en bout sa friyapen. Me selman, nou nasyonalite, lafason ki sistenm in anmennen, in abize. E alor, kot nou nasyonalite i konsernen, nou dan LDS, nou dir, annou fer atansyon, e le moman ki nou kapab sanz lalwa, nou pou sanze sa lalwa pour nou asire ki Seselwa i ganny respekte, Seselwa i ganny rekonnet, etranze pa abiz lo nou, e ki nou kontinyen konman sa pep ini, sa pep miltikolor. Frer ek ser, ozordi, mon kontan letan mon war mon frer Robert Grandcourt parmi nou. Robert, mon anvi felisit ou pour sa lalit ki ou'n anmennen an relasyon avek sa proze lo Assomption. Mon anvi dir ou, Robert, mon tir sapo avek ou, ansanm avek tou bann lezot dimoun ki'n lager e ki'n fer zot lavwa tande. E apremidi, tanto la, mon anvi dir avek ou, Robert, parey mon'n dir ou sa semenn, e mon anvi osi dir avek tou Seselwa, napa plas pour en baz militer Endyen lo zil Assomption. Napa plas pour okenn baz militer Endyen oubyen etranze lo Assomption. E nou dan LDS, nou pou fer sir ki sa pa zanmen arive. E mon anvi la eksprim en gran konsern. Nou war ki pour dir Lenn ozordi in deside pour li swazir en zonm militer pour ranplas, pour vin nouvo O Komiser. E bann lartik ki pe mete pe dir ki zot pe swazir en zonm militer afen ki i ava kapab met presyon pour sa proze lo Assomption. Mon dir avek Lenn, pa bezwen fer sa fot. Nou ptipti, zot, zot gro, me selman atansyon, akoz nou, nou pou protez nou souvrennte a tou pri. E ofet, e ofet, zis konman Lasanble i repran, nou pou anmenn sa size Assomption devan Lasanble pour nou demande avek gouvernman egzakteman kwa ki zot pe rod fer, akoz nou, dan LDS, nou pa krwar ki pour dir i annan plas pour en baz militer Endyen dan nou pei Sesel. Frer ek ser, nou dan LDS, ozordi nou pe debout lo kote Seselwa. Nou dan LDS, nou pe dir met larzan dan pos Seselwa. Nou dan LDS, nou pe dir donn Seselwa en meyer lavi. E zot konnen keksoz, nou pa bezwen baton mazik pour nou fer sa bann keksoz. Nou pa bezwen baton mazik. Nou kapab fer li. E sa ki Onorab Afif in dir o konmansman, letan pe koz lo saler, sa isi se en pti konmansman, frer ek ser. Nou pe dir, i annan 62 milyon roupi dan bidze, annou partaz sa. Ki annan mal ladan? Ki annan mal ladan? Nou dir, 62 milyon, annou regarde pour ki sakenn i ava kapab ganny 450 roupi. Me parey nou konnen, Msye Faure pa kontan sa. E petet menm Msye Gill, ki ti dir ki Msye René, avan i ti mor, ti dir avek li, zot in tro okip zot lekor. Me i resanble ki personn pa ekout Msye Faure, personn pa'n ekout Msye René, me nou, nou pe dir avek zot, zot pou ekout lepep Seselwa. Si zot pa konn ekout zot bann dirizan, zot pou ekout lepep Seselwa, akoz ozordi lepep Seselwa pe dir, donn tou dimoun, sakenn en lasyet manze dan sa kastrol ki'n kwi. Annou pa trouv nou dan en sitiasyon kot enn pou ganny lanmwatye en lasyet manze, me tandi ki lezot, zot, zot pou vin tir kat lasyet manze. E frer ek ser, konpran li byen. Sa kalkil ki nou'n fer, se pour donn bann dimoun ki ganny mwens lapey en pli o logmantasyon. Ofet, dan nou kalkil, sa ki pli ba, zot pou ganny zot anviron 10% logmantasyon lapey. E anmezir ki sa latab i monte, i desann, anmezir ki i monte, i diminyen. I konmans lo 10%, e sa ki pli o, savedir Prezidan, li, pou ganny li 1% logmantasyon. Me ankor enn fwa mon dir, me sa i en keksoz normal. Nou menm, nou, nou pe dir, lepep Seselwa pe soufer. Me si lepep Seselwa pe soufer, annou geri zot soufrans. E me selman malerezman, la nou war kot leker Msye Faure i nepli avek son pep. Leker Parti Lepep ki ti dir zonm o sant devlopman, tousala in sanze. Ozordi zot pe dir se zot ki o sant devlopman. Zot, parey enn mon frer ti dir, zot, zot ava mars ek kannson gran pos, tandi ki malere, malere i a bezwen ser sang toultan. Me nou dan LDS, frer ek ser, nou pe dir non! Fodre ki sa pep Seselwa i ganny li en meyer lavi, e sa pep Seselwa i kapab nouri son fanmir parey i devret fer li. Sa kou lavi ki nou tou nou kontinyen konplent, i en lot keksoz ankor ki nou kapab sanze. Nou kapab sanze, mon bann frer ek ser. Si nou aret aste nou bann komisyon Dubai, me ki nou al kot sa bann dimoun ki prodwi, nou pou ganny li pli bon marse. Eski Dubai plant diri? Eski Dubai plant ponmdeter? Eski Dubai i annan tou sa bann faktori pour sa bann prodwi ki nou enporte? Larepons se non. Me ki arive? Middlemen ki pe pran tou profi, e se middlemen ki pe fer nou soufer. E la, permet mwan ankor enn fwa pour dir avek zot, STC i aste laplipar son bann komisyon avek Mukesh Valabhji. Be Mukesh Valabhji i annan laferm zonnyon li? I annan? Alor, frer ek ser, letan nou kas sa bann middlemen, pri dan laboutik pou tonbe, e nou pti roupi i ava kapab al pli lwen. Msye Mancienne in mansyonnen ki nou pou met tou zefor pour nou ranforsi Komisyon Anti-Koripsyon. Wi, fodre nou fer li. Fodre ki sa 50 milyon dolar i retourn dan nou pei. Fodre ki tou sa bann larzan ki'n ganny vole, ki'n disparet, zot retourn dan nou pei, afen ki pep Seselwa i ava kapab ganny en meyer lavi. Alor, mon bann frer ek ser, parey zot war, nou, dan LDS, letan nou depann lo zot sipor, letan zot, zot siport nou, nou lalit set en lalit pour donn Seselwa sa ki meyer. Letan mon koz ek bann manman, zot dir avek mwan zot fatige avek sa zafer drog. E nou, dan LDS, wi, nou pou pran sa koman enn nou priyorite, pour nou liber sa 6000 zenn ki ozordi i depann lo eroin. Nou pou pran li koman en baz for dan nou lalit, parey nou pe kontinyen fer pour nou fer sir ki lapovrete, nou elimin lapovrete dan nou pei. Me frer ek ser, pour nou kapab fer sa, nou depann lo nou pep Seselwa. Nou depann lo zot sipor. Nou depann lo zot lankourazman. E pour sa, parey mon ti dir o komansman, mon dir avek zot en gro mersi. LDS, eski nou pare pour sa sanzman? Eski nou tou ki la, nou ankor pe konsider nou koman bann aktivis LDS? Konmsi ou a krwar pa ase for sa. Me fodre Msye Faure, kot i ete laba Abu Dhabi, i tann nou. Eski nou bann aktivis LDS? Ki nou dir avek Danny? Frer ek ser, i byen letan nou montre sa lafors, letan nou montre nou lantouzyasm, me mon pe dir avek zot, letan nou sorti la, nou travay pa fini. Letan nou sorti la, nou bezwen koz avek en lot nou bann frer. Mon konnen ki pou dir i annan bokou dimoun ki ti siport Parti Lepep ozordi pe ekout nou mesaz. Me la, sakenn antre nou, annou anmenn sa mesaz pli lwen. Annou dir avek nou bann dimoun, nou bezwen annan sanzman dan nou pei. Nou bezwen adopte en nouvo latitid. Nou bezwen vin pli for koman en pep, koman en pei. Ki nou dir, annou ozordi refer sa serman ankor ki nou ti fer. Letan nou ti lev nou lanmen, nou ti dir, "Mon en aktivis LDS." Annou dir li for, "Mon en aktivis LDS." E alor, koman en aktivis, kot nou ete, nou annan travay pour nou fer. Kot nou ete, nou tann dimoun pe kritik nou parti dan en fason ki pa zis, annou koriz sa dimoun. Si sa dimoun pe fer en kritik ki bon, annou ekout sa dimoun e apros bann dirizan dan parti, apros bann manm Lasanble, e nou ava kapab anmenn sa bann konsern devan. Me i pa nou responsabilite pour nou, letan nou dir nou en aktivis, me selman se nou menm nou ki ale ki kraze. Si ou annan okenn kestyon, apros en dimoun ki ava kapab donn ou larepons. Si ou annan en mosyon ki ou anvi nou anmenn dan Lasanble, apros nou e nou ava fer li. Frer ek ser, apremidi, mon vreman ankouraze. E nou tou bann leaders, nou vreman trouv nouvo lespwar, nou trouv nouvo determinasyon. Letan nou konnen ki poudir nou annan nou en kantite dimoun ki pe fer travay lo Facebook, Seselwa ki isi, Seselwa ki aletranze, ki pe kontinyelman pas sa mesaz, mon dir avek zot mersi bokou. Mon konnen ki poudir i annan bokou dimoun ki fer sa travay door to door. I pa fasil, me selman zot fer li. Mersi bokou. Mon anvi osi dir avek bann dimoun ki letan zot war zot frer ek zot ser dan bezwen, olye vin kot parti, zot, zot menm zot, zot met lanmen dan zot pos pour zot ed zot frer ek zot ser. Mersi bokou, akoz letan zot fer sa, tousala i montre ki poudir nou dan LDS, nou bann dimoun ki annan en bon leker. E mwan, tan ki mon war sa bon leker, tan ki mon war ki poudir nou pe travay pour Sesel, frer ek ser, mon anvi dir avek zot, kont lo mwan. Menm si se venn blan, mon pou kontinyen debout e mon pou kontinyen travay pour nou pep Seselwa. Ki nou dir, LDS Sesel? Lot eleksyon nou ranporte? Siporter LDS, eski nou determinen? Me mon krwar fodre nou dir sa bokou pli for. Konnen akoz? Akoz la mon anvi remersye plizyer mon bann frer. Mon konnen ki poudir Bernard pe fer sa, Michael pe fer sa, Alex osi pe fer sa. Ki pe arive, sa rally ki nou'n fer la pe ganny trouve atraver lemonn. Tou bann Seselwa atraver lemonn pe swiv nou. E lo lapar nou tou bann leaders, mon anvi dir avek tou bann Seselwa kot zot ete, nou kontan zot, kontinyen siport nou, e nou, nou ava anmenn sa sanzman Sesel. Frer ek ser, ki nou dir, LDS Sesel? Me pa ase for, annou dir, LDS Sesel! E nou pou les tonbe nou? Me annou dir byen for, nou pa pou zanmen les tonbe! Annou dir pli for ankor, nou pa pou zanmen les tonbe! Si zot pa les tonbe, mwan mon pou fer sir i pa tonbe, akoz si i tonbe i pou kraze, me nou, nou pa oule ki i kraze. Mersi bokou mon bann frer ek ser. Rantre dan lakour sen e sof. Mersi bokou bann zofisye lapolis pour zot korperasyon, pour zot bann gidans ki zot in donn nou. Annou rantre dan lakour sen e sof. E pour Msye Mancienne, nou lider, pour Msye Mancienne, nou lider, avek son lekip ki'n organiz sa rally, annou donn zot en gro laplodisman. Annou donn zot en gro laplodisman. Alor, orevwar, e ankor enn fwa, annou dir, annou dir ankor enn fwa byen for, nou. E letan mon pe ale, mon anvi dir avek tou bann travayer, mon konnen ki poudir zot tou, zot bann travayer solid. Danny Faure li in kit bann travayer ater trankil, in ale. Nou, nou reste avek bann travayer. Mon swet zot bonn fet le 1e Me. Pas en bon lazournen, repoze e nou kontinyen avek determinasyon, avek kouraz. LDS Sesel! Zot, mon pa tande! Mon pa zis swiv, i pe kriye devan, ki nou kriye! So beautiful, so cool, so beautiful.